Çoula chal ? C'èst Djîle, lu d'mander à Bèbêrt dè côper on sapin. Djîle vout fé ine surprîse à Frédérique. Mins anfin, Bèbêrt, qui v's-a-t-i pris ? Qui va-t-i dîre di tot çoula ? Awè, Bèbêrt sét bin, mins Djîle a dit, n'a djusse po Frédérique. Mins anfin, Frédérique n'èst pus in-èfant, èle n'èst pus dispôy dès-annêyes. Djustumint, Djîle dit, chal tofér trisse. Mins bon, Frédérique djonne, lèye dandjî dè rintrer, sûr'mint pus djoyeûse po l' Noyé. Awè, mins dji m' dimande bin çou qu' Michel va dîre di tot çoula, savez, mi. Lu, Michel rin dîre, lu tofér d'acwérd avou Djîle. Â, po lès-afêres dèl cinse, mi, dj' vou bin, mins po çouchal, çoula m'èware tot l' minme. Qui v's-a-t-i pris ? Tins don, vos rapèlez nos Noyés d'avance. O awè, sûr. Hélène inmer bin dè gårni l' sapin. Èt Bèbêrt todi d'ner on côp d' min. Hélène måy barboter Bèbêrt qwand lu lèyî toumer lès boules. C'èst vrêy qu'èle aveût bråmint dèl pacyince avou vos, èt tot. Mins asteûre, èle pus là. Mins Bèbêrt va fé tot seû, po mostrer lu malin. Alez, Rosalie, fåt l'aler cwèri, li crèche avou l'èfant. Èt n' roûvî nin lès boules po l' sapin. Bèbêrt va ataker tot dreût. Anfin, dji n' sé nin minme si on a co çoula chal. Siya, siya, Bèbêrt sét bin, tot èst wèsté è grinî. Èh bin, pusqui Bèbêrt sét bin qu' c'èst wèsté è grinî, qui volez-ve qui dji v' dèye ? Bèbêrt tot fé tot chal. Mi, dji l'a vèyou, dji l'a manèyî al cwène, èt aler cwèri lès boules. Qu'èst-ce qui çoula fêt chal ? Bin, c'èst Bèbêrt, il a tûzé qui... Â, pace qu'il èst capåbe dè tûzer, parèt, lu, asteûre ? Anfin, dji vou dîre qui c'èst Djîle qu'a tûzé qui... Bon, tûzez, c'èst Djîle ou bin c'èst Bèbêrt ? Bin, po dîre li vrêy, c'èst Djîle qu'a tûzé qui çoula f'reût plêzîr à Frédérique dè r'trover in-êr di fièsse qwand èle va rintrer è l' mohone tot-rade. Il a stu d'mander à Bèbêrt dè côper l'åbe di Noyé, èt vos savez bin qu' Bèbêrt ni sét dîre nèni à pèrsone. Èt vos, vos l'avez lèyî fé, naturél'mint. Dihez don, qwand dj' l'a vèyou, çoula èsteût fêt. Èt dji n' so qu'ine chèrvante, mi, Michel, nin madame Bleus. Ni fez nin l'ènocinne, vos savez bin qui vos fez tot à vosse tièsse è l' mohone. Mins Michel sét bin, c'èst bin, Djîle, lu, ni sét rin. Il a pinsé bin fé. Mi pôve Michel, awè, c'èst nin qui chal. Tot l' monde vike come divins 'ne tèsnîre. Tèribe ! Si dj' lès lê fé, là, dji n'årè pus rin à dîre è l' mohone. Çou qu'i-n-a d' sûr, c'èst qu' minme malåde, il èst todi måva, ci-là. Qui mamouyîz-ve co là inte di vos dints ? Mi, rin, mins i fåt dîre awè 'ne fèye à fé. I fåt r'toûrner à viker chal on pô come tot l' monde. C'èst bon, parèt. Qu'èl mètèsse, leû-z-åbe di Noyé. Mins divins 'ne cwène wice qu'on l' veûrè l' mons possibe. O, mèrci, nosse mêsse. Vos vèyez don, i n'èst nin si måva qu' çoula dè dîre awè. I-n-a dès côps qui m' nåhih, don. Èh bin, vos, vos-èstez vrêmint ine vèye vatche. Bon, très bin, ni m'èl fez nin r'grèter, don. Ha ! Èt quéne eûre èst-i ? O, cåzî 7 eûres, èle va ariver. Â, vos-avez loupé l' bactêre, vos-èstez d'vins l'ètat. Èt asteûre, Hortense, vos l' fez èn-èsprès, vos. Tèribe, tèribe, çou qui vos-èstez. Dji fê çou qui m' plêt, mi, èt pwis c'èst tot. Awè ? Èh bin, savez-ve bin qwè ? Èh bin, mi, dji dîrè çou qui m' plêt. Èt dji dîrè à madame qui vos n' hoûtez nin. Â, alez, vos, corez, capotez pas, vos sèrez pus tranquile po fé vosse rapôrt è l' couhène. Awè, c'èst ça, c'èst ça. Çou qu'i-n-a d' sûr, c'èst qu'i n'èst nin prèt' à mori. Tot pièstré. Èt cisse bwète-là, i-n-a Qu'a-t-i là d'vins lès-ôtes, å mons ? Non, non, c'èst dès-afêres. Quélès-afêres ? Dès-afêres di totes sôrs. Alez, djåzez, onk di vos deûs. Qu'a-t-i è cisse bwète-là ? C'èst-ine bwète avou lès boules. Quélès boules ? Lès boules. Lès boules po mète... Po mète wice ? Po mète so l'åbe di Noyé. O, po mète so l'åbe di Noyé. Hé, vinez, dji va mète so l'åbe di Noyé è l' mohone. Ça î èst, on pôrè r'trover çou qui måke, alez. Mins comprindez, lu a pièrdou ine boule. Mins... Qwè ? Bèbêrt a sogne. Sogne di qwè, don ? Sogne dè n' nin fé come i fåt èt spiyî totes lès boules. Â, c'èst vrêy, don. Qwand vos-årez spiyî totes lès boules, on n' lès cåss'rè pus. Èt dji sèrè mutwèt tranquile. Mins... Qu'a-t-i co ? D'avance, Élène èsteût chal. C'èst lèye qui gårnihéve avou Bèbèrt. Èt, mins li, plèyîz po. Awè, on-z-èst mî. Dji vos lê bin tranquile po lès 15 prochinnès nut'. Oh. Awè, mins... Mins qui n'a-t-i co, l'ôte cochon ? Bèbèrt a dandjî d'on côp d' min. On côp d' min, la min. Bin, po lî côper d'ssus. Vos-avez volou mandjî, non ? Bin, tirez vosse plan tot seû po lès mandjî. Mi, dji m' batarai pus d' dîmeûr, somnîz. Â, qui dj' so continne d'èsse rintrêye. Frédérique ! Vinez, Bèbèrt, vinez. Awè, mi p'tit Bèbèrt, dji so chal po qwate djoûs. Â, bon Diu, qwate djoûs d' vacances, qui ça va fé dè bin. Bon, mins qu'èst-ce qui c'èst qu' çoula ? In-åbe di Noyé po Frédérique, c'èst Bèbèrt qui l'a côpé tot seû. Èt l' mêsse l'a vèyou ? Awè. Èt i n'a rin dit ? Siya, siya. Li mêsse a dit : Bèbèrt, dji vin dè trover ine boule. Quéle boule ? Li boule qui Bèbèrt a pièrdou. Mins Bèbèrt fêt atincion, nin pièrdou ine boule. Mins on m'aveût dit, grand-pére èsteût malåde, çoula va mî. Èt i n'a rin dit d'ôte ? Siya, siya. Li mêsse a dit : Bèbèrt, tirer s' plan tot seû. Èt po lèyî totes lès boules, li dîrè rin. Â, c'èst quand minme dè candj'mint, don. Èt wice è-st-i ? Èst-ce qu'i fêt s' sokète ? Frédérique, vos-alez aler pwèrter vosse valise a Rosalie po qu'èle li vûde, don. Èt mi, so ç' tins-la, dji va aler vèy kimint va vosse grand-pére. Awè, grand-mére. Dj'î va so l' côp. Frédérique ? Awè, Bèbèrt, qui n'a-t-i ? Bèbèrt a dandjî d' vos. Oh, ratindez ine munute, vos m' l'avez mètou a dreûte. Awè, Frédérique, Bèbèrt ratinde. Oh ! Oh, on l' deût fé bèle po qu'on l' veûye. I lî måque ine saqwè. Tûse, Bèbèrt, tûse. Élène tofér dit : nin roûvî, Bèbèrt, so l' teût, li steûle dè bièrdjî, c'èst lèye qui mine a l'èfant. Mins wice è-st-èle ? Ratûse, Bèbèrt, ratûse. Bin, wice è-st-i ? Il aveût dandjî d' mi, asteûre, èvôye. Bah, i va riv'ni, don. Il èst sûr'mint co èvôye vèyî après 'ne saqwè po mète so l' sapin. Dispôy å matin, il èst tot contint rin qu'a tûser di v' fé ine surprîse. Ah bin, çoula, i n'a nin a dîre, i n'a dè candj'mint chal, hin. I n'a pus nolu, ah, ça. Awè, vos vèyez qu'i n' si fåt måy l'istwére dè djin èt dè pègne, tot-arive, bon Diu. Oh, dispôy qui dj' so-st-å monde, dji n'a måy vèyou l' coleûr d'in-åbe di Noyé. Bin, vos vèyez, i n' fåt jamåy désèspèrer, tot-arive. I fåt creûre qui m' grand-pére a ramoli, va, sûr'mint. Ah, dji n' sé s'i ramolih, mins i n'a quand minme dès côps qu'i n'a qu'i s' lêt adîre. Çoula, c'èst mutwèt dispôy qui dji n' so pus la po l'èhaler. Oh, ni d'hez nin çoula, Frédérique. Si vosse grand-pére vos-ènonce ça, mort, mort, i tint a vos, savez. I v's-inme, crèyez-m'. Dji vos l' di. Mins awè. Çou qu' lî a fêt dè bin, c'èst l'arivêye di Djîle. L'ome èst chal, vos dîrîz qu'il a-st-on pwèds djus dès spales. Èt il èst mons trisse. Ah awè, èt kimint va-t-i, Djîle ? Oh, todi parèy, alez. Li champète a v'nou tot-rade po lî aprinde qu'ine saquî l'aveût vèyou so ine foto qu'i n'aveût å bureau a Nameûr. Oh, èt kimint l'a-t-i pris ? I n'a nin fêt pus d'afêres qui çoula. Come s'i n' s'adjihéve nin d' lu. Mi, dji n'èl comprind nin. I m' sonle qui si dj'èsteû è s' plèce, dji f'reû tot po saveûr. Tot l' monde n'èst nin parèy, parèt, m' fèye. Èt dîre qu'i n'a mutwèt ine sawice on parint qu'èl riqwîrt, qu'a dandjî d' lu. Mins, çoula, dji n' pinse nin. Dji creû aveûr ètindou qu'i n'aveût pus nole famile. On sét qu'i n'a 'ne vintinne d'annêyes, il a corou ine djône fèye. Èt pwis, i s'ont qwité. Èt ci sèreût minme po çoula qu'il è-st-èvôye å lon. Èt i n' si sovint nin d' lèye ? Nèni. Mins, hê, vos-avez dèdja fini dè magnî, ni sont-èle nin bones, lès boûkètes ? Oh, siya, siya, fwért bones, mins dji n' vou nin gåter m' soper. Ah bon ? Oh, bin, dji n' sèreû nin po tél côp, nin pus. Non, mèrci. Ah, alez, bin, lès pôves. Anfin, vos savez wice qu'èle èst l' catchète, don, mi p'tite fèye. Ni v' tracassez nin, alez, dji troûv'rè s'i fåt. Alez, disqu'a tot-rade. Awè. Ah ! Èt qwè, Bèbèrt, poqwè avîz-v' dandjî d' mi ? Bèbèrt nin capåbe dè gårni l'åbe tot seû, Frédérique. Dandjî d'on côp d' min. D'avance, todi fé l'åbe avou Élène. Oh, bin, dji vou bin d'ner on côp d' min, mins dji n'a måy fêt çoula, savez, mi. Bèbèrt èspliquer a Frédérique. Ah. Mins, dihez, qui catchîz-v' po-drî vos rins ? C'èst nin co vosse vèye bwète tot l' minme ? Siya, vèye bwète avou s'crèt da Bèbèrt. Ci n'èst nin bê d'aveûr dès s'crèts po s' soûr. I fårè bin qu' vos m'èl mostrése on djoû, hin, cisse vèye bwète-la. Alez, mostrez-m' çoula tot d' swite. Bèbèrt vout nin, c'èst da Bèbèrt tot seû, Frédérique. Mi p'tit Bèbèrt, alez, mostrez-m' çoula, don. Maman, maman. Bébêrt. Ah, mi p'tit Bébêrt, alez, mostrez-m' çoula. Alez, après. Lê-m' loukî, va. Tènez, i n'âreût rin d' tot ça. On pôreût bin cori après ine crapôde qui n'a qu'ine orèye. On bic. Bon, vos n' savez nin scrîre, portant. Vos n' rèyussîz pus. Lê-m' loukî. Ah ah ! Ine lète da vosse pitite. Mins ci n'èst nin da vosse, çoula. C'èst da moncheû Freddy Lambert. Wice avez-v' trové çoula ? Bébêrt nin trové. Ine saquî d'né lète a Bébêrt. Quî ? Quî ? Mins quî èst-ce qui v' l'a d'né ? Rèspondez ! Mins, pôve Frédérique, c'èst Hélène qui l'a d'né a Bébêrt. C'èst m' mame qu'a scrît cisse lète-là ? Vos-avez hapé l' lète da m' mame ? Nèni, Frédérique, Bébêrt nin voleûr. Qwand Frédérique a v'nou å monde, Hélène fwért malåde. Èt Bébêrt, lu, dimani todi près d'èle. On djoû, Hélène diné lète a Bébêrt. Lî dit d' l'aler pwèrter al bwète ås lètes. Èt surtout, rin dîre a pèrsone. Mins Bébêrt, sote tièsse, a roûvî. Après, Hélène mori. Pus dandjî di l'èvoyî. Bébêrt a rin dit a pèrsone. Lu aveût promètou. Bébêrt a wârdé l' lète. Aveûr souv'nîr. Vos-avez wârdé l' lète da m' mame 18 ans å long, sins rin dîre a pèrsone. Mins vos 'nn'avez co fêt ine bèle, boubièt qu' vos-èstez ! Alez, foû d' chal, dji n' vis vou pus vèy. Alez. L'amoûr dè Frédérique. N'avez prèt. Bébêrt comprindrè. Alez. 18 ans. Pus d' 18 ans sins saveûr. Totes cès longuès-annêyes a m' dimander quî qu' dji so, èt wice qui dji va. Ah, moncheû Freddy Lambert, a nos deûs asteûre. Oh, dji lî va fé r'trover l' mémwére, mi, a ç' bê djodjo-là. Bondjoû, mam'zèle Frédérique. Vos-èstez riv'nowe, parèt ? Awè. Çoula fêt dè bin, don, r'trover s' monde ? Awè. On n' dîreût nin qu' vos sèyez binåhe d'èsse là. A-t-i ine saqwè qui n' va nin ? Mins nèni, tot va fwért bin, å contrêre. On n' dîreût nin. Qui n'a-t-i ? Vis-a-dje fêt ine saqwè ? Vos n' mi pôrîz nin aveûr fêt ine saqwè, pusqui vos n'èstîz nin là. Dji n' vis rik'noh pus, Frédérique. Èt kimint volez-v' mi rik'nohe, adon qu' vos n' m'avez måy volou k'nohe ? Dji n' comprind rin a çou qu' vos m'èsplikez là. Mutwèt bin qu' çouchal vis-êd'rè a comprinde. Mins c'èst m' nom qu'èst scrît là-d'ssus. Awè, vosse nom. Moncheû Freddy Lambert. C'èst bin vos, èdon ? Qu'èst-ce qui çoula vout dîre ? Cisse lète-là, èdon, vos l'ârîz d'vou r'çûre i-n-a bin lontins. I n'a nou catchèt d'ssus. Di wice vint-èle ? Di nole på. Èle vis ratindéve chal dispôy 18 ans. Chal ? Dispôy 18 ans ? Awè. C'èst m' mame qui v' l'a scrît d'vant dè mori. Vosse mame ? Awè, mi mame, Hélène Marompré. Çoula vis deût tot dîre. Mins don, drovez-l', don, drovez-l'. Di qwè avez-v' sogne ? Vos n'avez nin îdèye d'aprinde çou qu'èle aveût a v' dîre ? Hélène. Hélène Marompré. Freddy, mi chér amoûr. Dji n' dimande pas qu'on dîjeûne au matin. Dji voleû èsse sincére por vos. Nin v's-èspêtchî d' sûre vosse vôye. Oûy, dji v' deû dîre li vrêye. Dji n' vis-a nin qwité po m' marier avou on bwèt d' grand, come dji v' l'aveû scrît. Dji v's-a todi fwért inmé. Èt on côp, i n'a måy avu nol ôte qui vos. Seûl'mint, awè, siya. Qwand dj'a qwité l' viyèdje, mi amoûr, dj'èminéve avou mi on bokèt d' vos-minme. Freddy, vos-avez ine fèye. On l' lome Frédérique. Totes lès deûs, nos-avans mèzåhe di vos. Ni tårdjîz nin trop', s'i v' plêt. Dji n' sé nin s' dji pôrè v' ratinde lontins. Dji so todi vosse pitite siteûle. Hélène. Hélène, mi p'tite siteûle.